Manda zi eu si wa pera. Ai, bakaza hure, que da fere wa pera, onda que pari da rei morra. Garota! Só para ter uma. Garota! Garota! Não é possível, ué. Sa te tuma, sa te tuma. Ma tare, ta te na za za po te yama. Ta te siwasu'u. Tô, tô lá. Murizo. Toma aí! Toma aí! Toma aí! Tahata, né? Aiwa, no nia tani tu. Botei a tomar, amor. Luísa tá sarando. Vamos, me pare, ó. Vamos. Daí, vamos, me pare, né? Ni'wa mi sit safari. Dut para sire, planeta. Pone, pone. Yari ra, hã? Tá. Ué, boa. Pô, tahata. Sauiba tô, sauiba tô. Então, não sei, tá, é. Masih lama tak perikap. Ya, puluh. Hey, pô, tá. Pô, tá. Umoyati wa apina jere mani ei buari. Tati wara ra simi huyu wa. Sõré. Sõré. Vamos. Saúl. Hipa. Tá, é, pô, tá, é. Ela tá na boa, você. O nome da Prabuzinho. Tawai mayar! Tawai mayar! Aiwapta! Hey, pô, tá. Tá, tô assinando aí. Te rop tari uptabi. Uburata isari. Pô, tá, é. Unare. Unare tá se mamando pane. Ô, Tuba! Não, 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 pra puro. Mas é, tá aí. Vamos, tá aí, hora pra não. Sutaria mata apa sutaria hu. Pare, pare, pare. Mata Zé Ibrahim Roma, mata Filipe Senam Roma. Atoya ba. Aiwa. Aiwa. Aiwa, aiwa, nas matai bawa aiwa. Toma chave, ó. Oi. Ei, oi, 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 oi. Apö Maria. Relógio usado, relógio usado. Numa wa, o mono tãma te aiwara, we numa tu di wa. Aiwa. É bandido, né? Tá, né? Tá. Onop tabis is daimas. Tá, tiro lá. Ai, muni, vamos fazer, tá, moça, tem isso. Já sarou. Perigo, aí, Rô, mano. Wa, sama di satu. Tuh, ya. Cinta mu, mati. Ĩno, ĩno u. Cinta mu. Cinta wahire pire. Tane me peta wa, wa ya. Wa ki du ya me. Pessoal, ó, viu? É. Onde as montanhas? Minha irmã, adeus.